ນະ. ເຮົາມີສາມຄົນ. ມີແຟນສາມຄົນພຸ້ນນະ. ໂດຍ. ຊື່ມັນຫຍັງແດ່ ແຟນອ້າຍນະ? ຊື່ນາງພິງ ນາງປາຍ ແລ້ວກໍນາງອ້າຍ. ນະ. ຜູ້ໃດງາມກວ່າໝູ່? ນາງອ້າຍກັບນາງພິງ. ນະ. ສ່ວນນາງປາຍເດ້ຊະ? ນາງປາຍກໍງາມຄືກັນ. ແທ້ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍມັກລູກ. ແທ້ ຍັງມີແຟນຫຼາຍຄົນ ມີແຟນໄດ້ຜູ້ດຽວຊະຫວາ? ໂອ້ ກໍຕັດຜົມໃໝ່ມື້ນັ້ນນະ. ນະ ຕັດຜົມໃໝ່. ຕັດຜົມມາແລ້ວມີແຟນໄດ້ຫຼາຍຄົນຊິ. ໂດຍ. ຄືວ່າຊັ້ນນະ ແມ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ທຳມະດາຄົນເຮົາມີແຟນໄດ້ຜູ້ດຽວ ແມ່ນນະ? ບໍ່ ມື້ນະເຮົາເຫັນນາງປາຍກັບນາງອ້າຍຫັ້ນນະ ອັນ ຄູ່ກັບທ້າວອ້າຍ. ນະ. ໂດຍ. ບໍ່ແມ່ນຂະເຈົ້າເປັນແຟນກັນຊັ້ນນະ? ເຮົາກໍເປັນແຟນກັນຄືກັນ. ແທ້ ອັນນັ້ນກໍເປັນແຟນກັນຄືກັນ. ໂດຍ ເຂົາເຈົ້າກໍມີແຟນຫຼາຍຄົນຄືອ້າຍນີ້ນະ. ຮູ້ແລ້ວ. ເອີ ເສົ້າເລີຍ. ເສົ້າເລີຍ ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍມີແຟນຫຼາຍຄົນ. ມີແຟນຫຼາຍຄົນນະ. ນະ ຄົນຜູ້ໜຶ່ງນະມີແຟນໄດ້ແຕ່ຜູ້ດຽວຫວາ ບໍ່ຕ້ອງມີແຟນຫຼາຍຄົນເດີ. ໃນຄູໃຫ້ຈັດໄດ້ຫຼາຍຄົນນີ້. ເອີ ອັນນັ້ນແມ່ນໝູ່ ອັນນັ້ນໝູ່ ລູກບໍ່ໄດ້ເອີ້ນແຟນ. ແມ່ນນະ ໝູ່ກັນແມ່ນນະ. ແລ້ວລູກມັກເຂົາຊັ້ນ? ໂດຍ. ເປັນຫຍັງຍັງມັກເຂົາ? ເຂົາເຈົ້າງາມ. ແທ້ ເຂົາເຈົ້າງາມແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍອີມັກລູກ. ເປັນຫຍັງເຂົາເຈົ້າຈຶ່ງມັກລູກ? ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມີສາມຄົນພຸ້ນ. ຄັນເຂົາເຈົ້າຮູ້ວ່າລູກມັກສາມຄົນ ເຂົາເຈົ້າກໍອີບໍ່ມັກລູກຊັ້ນຫວາ? ລູກກໍວ່າເຂົາເຈົ້າອີມັກລູກ. ມັກ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າອີມັກລູກ? ລູກຫຼໍ່ຊັ້ນ? ໂດຍ. ແທ້ ລູກຍັງໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງແທ້. ນະ ນະ ຫຼໍ່ແທ້. ຕັດຜົມຊົງໃໝ່ນີ້. ໂອ້ ຍ້ອນລູກຕັດຜົມຊົງໃໝ່ແລ້ວເຂົາເຈົ້າອີມັກລູກຊິ. ແທ້ ໂອ້ຍ ຄົນຫຼໍ່ເນາະ. ໂດຍ ຫຼໍ່ແທ້ຫຼໍ່ວ່າເນາະ. ເຮັດແນວໃດ ເຮັດຫຼໍ່ ເຮັດແນວໃດ? ເຮັດຫຼໍ່ ເຮັດແນວໃດ? ຕັດຊົງນີ້ ນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ຊົງນີ້ເອີ້ນວ່າຊົງຫຼໍ່ຊິ. ໂດຍ. ເຮັດແນວໃດ ເຮັດຫຼໍ່ ເຮັດໜ້າຫຼໍ່ຕື່ມດູ. ເຮັດໜ້າຫຼໍ່ເດີ. ເຮັດໜ້າຫຼໍ່ເຮັດແນວໃດ? ພຸ້ນ ຫຼໍ່ໝູ່ພຸ້ນຕິ. ເອີ ຫຼໍ່ໝູ່.